Хабар ерэжэ, таламнай һэргэжэ байна. Түрэл нютагайнгаа шарай харахада, хүн бүхэнэй сэдьхэлдэ дулаан болодог, баяр асардаг. Ушарбай — уулзалгын газар. Эгээл энэ газарта һайхан нютаг түбхинэнхэй, үльгэр домогоор энэл дайдада гурбан зуугаад жэлэй саада тээ Бабжа Барас баатар ород яһатантай анха түрүүн уулзаһан түүхэтэй. 1950-яад онуудта «Коммунизм» ажахыда Забайкалиин нарин нооһотой хонидой шэнэ үүлтэр бии болгохо талаар ажал ябуулагдажа эхилһэн. Шэн зоригтой ажалай түлөө ахалагша хонишон Бальжима Доржиева Социалист Ажалай Геройн үндэр шагналда хүртэһэн. Советскэ Союзай Герой Александр Парадович Ушарбайн бүридэлдэ ородог Бурятскэ станциһаа уг гарбалтай юм. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнда баатаршалга гаргажа, тоонто нютагаа суурхуулһан хүн. Ушарбайн дэбисхэртэ эмтэй домтой Зымхын болон Шэбэшын аршаангууд оршодог. Тэндэ холо ойроһоо амарагшад буужа, бэеэ элүүржүүлжэ гэртээ бусадаг. Ушарбай һууринда мүнөөдэрэй талада 1232 зон ажаһууна. Нютаг дээрэ «Ушарбай» гээд үүлтэртэ ажахы, табан ТОС-ууд, эмнэлгын болон соёлой байшан, сэсэрлиг, һургуули, номой сан, тамирай байшан, музейн таһаг гээд ажалаа ябуулна. Эдэ бүгэдэниие нэгэ томо котельно дулаагаар хангана. Нютагаа болбосон түхэлтэй болгохын тула ажаһуугшад ажалаа эб нэгэтэйгээр ябуулна. Үнгэрэгшэ жэл 150-яад модохонууд социальна байшангуудай дэргэдэ, мүн стадион соо һуулгагдаа. ТОС-уудайнгаа һайгаар лэ бүхы үльсөө, нютагаа арилгаад лэ, ТОС-уудайнгаа руководительнүүдтэ баярые хүргэхэ байнаб. ТОС «Южный» гээд байха, Жамьянова Аюна Жамьяновна, руководитель ТОС-а. ТОС «Центральный» — Нимаева Нагмет Чимидоржиевна. ТОС «Бэлиг» — Самбуев Бата Чимидоржиевич. ТОС «Толон» — Намдакова Туяна Будадориевна. И табадахи ТОС-най станция «Бурятскэ» дээрэ, руководитель Дымкова Надежда Филипповна гээд байха. ТОС-ууднай гэхэдэ на местном уровне, на районном уровне конкурснуудта участвуйдаг, краевой конкурснуудта участвуйдаг. Мүнөө жэл хадаа ТОС «Центральный» молочные изделия хэдэг аппаратура шүүгээ. Мүнгэ шүүгээ, тиигээд тэрэниие абаад, залуушуулаа юундэ һургажа, урданай хуу зөөхэйгөөр хэдэг юумэндэ һургажа, тиимэ кружогуудые хэдэг болохо. «Формирование комфортной городской среды» гэһэн зорилгото программын шугамаар Ушарбай һууринда «Аллея славы» гэжэ ажалай хүндэтэ ветерануудта аллея бодхоогдохо. 2 сая мүнгэн һомологдожо, нютагай шарай улам һайжарха. Байгша оной апрель һараһаа эндэ барилгын ажал эхилхээр хараалагдана. Найман тумбанууд байха. Тэрэ одоол нэгэ бишыхан оградка шэнги юм байха. Тиигээд тэрээхэн лэ найман тумбанууд дээрэ лэ тэрээхэн лэ суутай ветерандайнгаа плитанда хэжэ лэ, хүлөөд лэ хууһан байхабди. Ажалнай хуу через торги гарадаг. Тиигээд Могойтын нэгэ Тумиян гэжэ хүн, Самвел гэжэ хүн тэрээндэ шүүгээ. Тиигээд лэ эндэ һая хуу ошожо уулзажа, хөөрэлдэжэ, апрель соо эхилхэ гэжэ үдэр гаргаабди. Ушарбай һууринда эгээ түрүүн баруун хойто хотондо «Толон» гэһэн ТОС 2015 ондо байгуулагдаһан. Түрүүшын жэл ТОС-ой гэшүүд Сагаалганай найр нааданда эбтэй эетэйгээр хабаадажа, хони шүүжэ урмашуулагдаһан байна. Зомнай хуу нэгэ дээшээ юун, һанаа бодолынь дээшээ болобо, тиигээд лэ саашадаа тэрэ нютагаа дээшэнь үргэхэ, һэргээхэ ажалнай эхилээ. Тиигээд лэ, ну, хабар намарай хотоноо арилгахада, тиигээд тиихэ мэтэ баахан ажалнуудые эхилээд лэ, нэгэ 2 жэл болоод лэ, ехэ проектдэ хабаадаба гээшэбди. 2018 ондо энэ манай Забайкалиин хизаарай ТОС-уудай хоорондохи мүрысөөндэ 80 мянга шүүгээбди. Тиигээд Агын округой мүрысөөндэ 50 мянга шүүгээбди. Тиигээд Могойтынгоо аймагай мүрысөөндэ 30 мянга шүүгээбди. Тиигээд лэ мүнгэтэй болообди. Тиигээд хотон соогоо худаг баряабди. Худаг барихадаа, тэрэмнай үнэтэйхэн проект болоо, 300 гаран мянга. Тиигээд бэшэ мүнгыень хуу арад түмэн зон суглуулжа, худагтай болоод, мүнөө үхэр малаа, өөһэдөө эдихэ уһатай болоһон, баяртай байдагбди. Тиигээд саашаа ажалаа хээд лэ, мүнөө тэрэ «Решаем сами» гэжэ Забайкалиин хизаар соо конкурс, мүрысөөн болодог гээшэ ааб даа. Тэрээндэ 2020 ондо 100 мянга шүүгээбди. 100 мянга шүүгээд, площадка хүүгэдэй баряабди, тэрээн соомнай наадаха, бэеэ, тамирай тала байха, тиигээд нэгэ жаахан юм байха. Ородоор хэлэбэл, этнографический уголок байха. Тиигээд лэ аппетит приходит во время еды. Тиигээд лэ баһа крайда подавай ябабди, хизаарта. Тиигээд лэ 150 мянгые, энэ үнгэрөөшэ жэлнай Год народного творчества и нематериального художественного наследия народов России гэжэ байгаа гээшэ ааб даа. Тэрээндэ проект бэшээд лэ, 150 мянга шүүгээбди. Тиигээд лэ тэрэ проектмнай энэ шэнэ Дом культуры, Соёлой байшан соо ехэнхинь үнгэрөө. Юун гээшэб гэхэдэмнай, тэндэ тэрэ проект соомнай буряад хубсаһан, буряад байдал, буряад наадан гэхэ мэтэ юумэ һэргээгээбди. Тиигээд лэ ехэнхи тэрэ проектынгоо мүнгөөр оёдолой машинка, бүд, оверлок юухэ хуу абаабди. Тиигээд лэ эхэнэрнүүд оёдол хээбди. Зарима, ну, хүнэй дураар, заримань тэрэ национальном стиле, заримань стилизованные, хүүгэдэй хубсаһа гэжэ оёобди. Тиигээд лэ манай эрэшүүл дархалаа, ханза юумэ, шагай наададаг стол юухэ. Энэ проектмнай нэгэ жэлэй бэшэ, олон жэлнай, долгосрочный гэжэ нэрэтэй. Тиигээд лэ саашадаа баһа энээнээ үргэлжэлүүлхэ түсэбтэйбди. «Толон» ТОС-ойхид олон янзын мүрысөөнүүдтэ хабаадахын хажуугаар нютагайнгаа наһажаал зондо туһаламжа үзүүлдэг, мүн олон хүүгэдтэй гэр бүлэдэ баһал хамһалсадаг заншалтай. Баярые хүргэнэб хотонойхидтоо, тиигээд лэ саашадаа баһал иигээд һайн хүдэлыел даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд лэ Ушарбайн нютагта ТОС-ууд хуу һайн ябадаг, Бурятска дээрэ нэгэ һайн ТОС-тойбди, Дымкова Надежда Филипповна гэжэ бэрхэ хүн хүдэлдэг. Тиигээд энэ дунда хотомнай баһа нёдондо 100 мянгые шүүгээһэн баһал. Тиигээд лэ хуу арга шадалаараа ажалаа бүтээжэ байдагбди. Ушарбайн дунда һургуулиин түүхэ баян. Аяар 1924 онһоо эрдэмэй гуламта ажалаа ябуулжа эхилһэн. Олон жэлэй хугасаа соо хэдэн үе багшанар хүдэлжэ, үхибүүдтэ эрдэм бэлиг олгоһон гээшэ. 2007 ондо шэнэ һуралсалай эмхи баригдаһан. Мүнөөдэрэй талада эндэ 87 һурагшад эрдэм мэдэсэ шудалжа байна. Тэдэндэ 22 багшанар заана. Хүүгэдүүднай урагшаа һанаатай, зоригтой, юумэндэ һонирходог, эрмэлзэлтэй хүүгэдтэйбди манай һургуули. Юундэ тиижэ хэлэнэбиб гэхэдэ, мүнөө жэлэй олимпиадын дүнгөөр бидэ яһала олон һуурида хүртөөбди. Олон олимпиадада хабаадаабди: химия, биология, экология, физкультура, технология. Тиигээд тэдэн сооһоомнай Дугаров Эрдэм, 10-дахи классай үхибүүн, мүнөө жэл районно олимпиадада табан место абаад, дүрбэн региональна олимпиадада хабаадаа: химиеэр, биологиёор, экономикоор и астрономиёор. Тиигээд яһала амжалтатай ябаад ерээ. Удаань Бальжиров Тимур хоёр олимпиадада региональна участвуйгаа, физкультура, биология хоёроор. И тон ехэ амжалтатаймнай энээхэн Батомункуев Пурбо гэжэ хүбүүмнай история и технология хоёр предметээр участие принимайгаад, мүнөө 26-да Москвада болохоо байһан улас хоорондын «Шаг в будущее» гэжэ конференцидэ хабаадахаа байна манай һургуулиһаа. Үхибүүднай ганса ном үзэхэ бэшэ, баһа үдэһөө хойшо элдэбын секци, кружок юумэндэ хабаададаг. Жэшээлхэдэ, волейболоорнай һайн тренертэйбди, Бальжинимаев Султим Бальжинимаевич гэжэ. Хүбүүднай, басагадууднай районно, региональна олимпиадануудта, конкурснуудта, спортивна состязанинуудта үзэлэй һайнаар хабаададаг. Ходо һайн дүнтэй байдаг. Һаяхан хүбүүднай районно кубокто хүртөө. Тиигээд тиимэ үдэһөө хойшо «Точка роста» гээд юутэйбди, центртэйбди. Тэндэмнай Бадмажапова Норжима Чимитдоржиевна гээд багшамнай робототехника, 3D принтертэй юумэ гаргажа, хүүгэдые һургадаг. Энээхэн намар Могойтын районно «Эрын гурбан наадан» гэжэ конкурсда манай үхибүүд эдэбхитэй хабаадажа, нэгэдэхи һуури эзэлһэн, энэ Родионов Алдар и Базаржапов Намдаг хоёр. Манай зохёохы бүлэгэй ябаха зуура һургуулиин үхибүүд «Оюун бэлигээ Агын нютагтаа» гэһэн уран һайханай харалгада бэлдэжэ байгаа. Харин мүнөөдэр, мартын 15-да, дуу хатараа Могойто тосхоной Соёлой байшанай тайзан дээрэ олоной урда дурадхана. Соёлой байшанай дэргэдэ Ушарбай һууринай музей түхеэрэгдэнхэй. Нютагай түүхын хуудаһануудые, урданай хэрэгсэлнүүдые нарин нягтаар хадагалжа, ерээдүйн үетэндэ дамжуулха үүргэтэй, ажалаа урагшатай ябуулна. Тон ехэ залнай хадаа энэ большой зал гэдэг бэзэ. Энэ зал соомнай хадаа энэл поэтапное развитие колхоза «Коммунизм» гэжэл. Манай тэрэ округ соомнай түрүүшын коллективно хозяйство гээшэ ааб даа, хамтын ажал эхилһэн 1926 ондо. Поэтапно гээшэмнай дайн болотор, дайнай үедэ, дайнай һүүлээр гээд хоёрдохи этап болохо, и период развития социализма гэхэдэ болохо, тэрэмнай тэрэ тон һайн развитие тээ болжо һэн, 60 онһоо 90-ээд он болотор байха. И последний четвёртый период энэ перестройка гүнэ хэлээд, мүнөө энэ племзаводнай ямар уже харуулһан стендүүд байхал даа. Тэрээн дээрэ гээд образование гээд байха, энэ отдел, энэ передовики производства, «Они защищали Родину» гээд лэ, хуу гээд лэ харуулагдаатай байдаг лэ даа. Хоёрдохи залнай баһал томохон зал, энэ Даши-Нима Дугаровта зорюулһан зал байха. Эндэмнай тэрэ бүхы нэгэ ханамнай ажалынь харуулагдана, стенд байха, бүхы тэрэ хаагуур ябаһан хүн гээшэб, хаана ажал хэһэн хүн гээшэб гээд лэ, бүхы тэрэ холын гүрэнөөр ябаһан тиимэ бүхы тэрэ ажалынь харуулагдаатай байха. Хоёрдохи стендынь хадаа биографиинь гэжэ байха, Даши-Нима Дугароваймнай. Манай нютагай, хаана түрэһэн гээшэб, аба эжыень харуулаа, аха дүүень, Даши-Нима Дугаров гээшэмнай гурбан хүбүүдэй дундахи хүбүүн гээшэ, ехэ бэрхэ угай зон лэ даа эдэмнай. Гээд лэ хуу гурбуулаа манай нютагай урдаа хараха хүбүүд ябаһан шэг даа. Саашаа ошоходомнай гээд лэ краеведческий отдел гээд байха. Баахан зал байха, тэндэмнай тэрэл ехэ манай урданай байдал харуулһан. Гээд лэ стенд ехэ зураатай байха, тэрэ һэеы гэр даа, буряад хубсаһан гээд лэ хуу харуулагдаатай байха. Уголок природы гэжэ байха, эхилһэн юм даа үнихэн. Тэндэмнай панорама ехэ зураатай байха. Тэрээнэй наагуурынь тэрэл нэгэ үрхи амитадуудаа суглуулжа байдаг лэ даа. 2021 ондо нютаг дээрэ мүнөө сагай шэглэлээр шэнэ соёлой байшан баригдаһан байна. 150-яад хүнэй һууха һууринуудтай, номой сан, элдэб янзын кружогуудые ябуулха һаруул кабинедүүд, гримёрна, мэргэжэлтэдэй, хоол бариха таһагууд гэхэ мэтэ. Гурбан творческа ажалшад, гурбан техработникууд, нэгэ библиотекарь энэ гоё байшан соогоо ажалаа ябуулжа байдагбди. Тиигээд 11 клубна формированинууд хүдэлдэг, хамтадаа 141 хүн хабаададаг, тэрэнэймнай зургаан кружогто 65 хүүгэд ябадаг. Энэ формированинууд соомнай дүрбэн творческа коллективууд хүдэлнэ. Арадай аман зохёолой «Ажалшан» бүлгэм, дуунай «Аянга» бүлгэм, ветерануудай «Найдал», драматическа «Зүжэг» гэһэн бүлгэмүүд ажал ябуулна. Эдэ бүлгэмүүднай бүхы соёлой байшан соо болодог хэмжээ ябуулгануудта ба элдэб харалга мүрысөөнүүдтэ эдэбхитэйгээр лэ хабаададаг. Бидэ соёлойнгоо ажал тон лэ табиһан түсэбөөрөө бүтээжэ байдагбди. Бүхы гүрэнэй һайндэрнүүдые үнгэргэдэг, найр наада табижа, зоноо хужарлуулдаг, баярлуулдаг. Тиигэжэ лэ ажалаа ябуулжа байдаг лэ даа. Арадай аман зохёолой «Ажалшан» бүлгэм 1981 ондо байгуулагдаһан. Бүлгэмэй эгээ түрүүшын хүтэлбэрилэгшэ Владимир Чимитов зохёохы ажалаа амжалтатай ябуулжа, нютагайнгаа зониие эб нэгэдүүлжэ хүдэлһэн хүн. Тэрэ гэһээр 40 гаран жэлэй туршада бэлигтэй артистнар тайзан дээрэ гаража, буряад угсаата арадайнгаа байдал, ёһо заншал дэлгэрэнгыгээр харуулха гэжэ оролдодог. Тойрогой, аймагай хэмжээнүүдтэ үнгэргэгдэдэг харалга мүрысөөнүүдтэ тэдэ нэгэтэ бэшэ хабаадажа, шангай һууринуудые эзэлхын хажуугаар улас хоорондын хэмжээнэй конкурста баһал хабаадажа эрхимлэһэн байна. Мүн хари гүрэнүүдээршье ябажа, амжалтануудые туйлаһан. 2006 ондо Улаан-Үдэдэ болоһон Алтарганын улас хоорондын мүрысөөндэ гран-при абаһан байнабди. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр 2010 ондо Монголдо баһа яагаад, хабаадаад, алтан медаль абаабди. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр, баһал Алтаргана тэрэмнай, тиигээд 2012 ондо Агада болоходонь, һэеы гэрэй мүрысөөндэ баһа хабаадаад, баһа түрүүшын һуури эзэлһэн байнабди. Энэ гурбан Алтарганда иимэ һайн амжалтануудтай гараһан, ябаһан байнал даа. Европоор ябажа, гран-при абажа, баһа фестивальда хабаадаад, гран-при абаад ерэһэн байнабди. Ушарбай һууринай ажаһуугшад тоонто газартаа дуратайгаар, ниитэ хэмжээнүүдтэ эдэбхитэй хабаадажа, үхи хүүгэдээ үндылгэн, аха зоноо хүндэлэн, заншалнуудаа үргэжэ, урагшаа һанаатайгаар, эб нэгэтэйгээр түрэл нютагайнгаа шарай улам һайжаруулан, урагшаа дабшана.